ए भाई, का रे, मारा पेट में तो हाथी हरी का उंदरा दौड़ी रया रे, मो तो घणी हारी भूख लागी री। मांगुड़ी, कई कई खाई ने आवा यार। हाँ जी, भूख तो मुई लागी री घणी हारी। मो तो मुई जिमी ने नहीं, थाने क्यो तो कणा कई पिज्जा पिज्जी मंगाओगा ने खवाड़ोगा। ये तो कई खवाड़ो ने पिवाड़ो कई कोनी। पानी पूरी ले लो, पानी पूरी। लो चलो चलो, पानी पतासा वाला है, पानी पतासा खाई ने तो आवा। हाँ जीजी, चलो चलो, मारे तो मुंडा में लार पड़ री ने। ए, कई नाम थारो सरा? ए, हुण रो के नहीं हुण रो? अरे कारू की मम्मी, यहाँ इतरू नहीं बोलनो, अपने शहर में है। यहाँ बोलो भैया पानी पूरी वाले, ऐसा बोलो, ऐसा। हाँ। ए भाई, मो तो मालूम ही कोन थी रे, असो केनो पड़ेगा, खड़ी भाषा में बोलनो पड़ेगा। तब अबार बात करूँ आंटी। ओ पानी पूरी वाले भैया, माए थोड़ाक पानी पूरी खिलाई दो। निक्की, सही बोली नू? ए मारा बा, थी कदी कई नी को गाओ। मो बात करवा दो, डबो। ओ भैया, आपका नाम क्या है? हमें थोड़ी बहुत पानी पूरी खिला दो, और कैसे क्या दोगे पानी पूरी? मेरा नाम तो हुरक्या है और मैं 10 रुपए की चार पानी पूरी खिला दूंगा आपको। ए थारी भाई की तो हुरक्यो, हुरक्यो तो टेगड़ो वे नी, टेगड़ा को बस्सो। हाँ, सही नाम है क्यों को? वणी के सही को ना तेरो नसन। ओ जीजी, ई शहरा में लोग असा ही नाम राखे, था मालूम कोनी? ए दादा, 10 रुपया में तो पूरी पूरी आइसक्रीम आई जावे। ने तू खाली 10 रुपया की सार ई पानी पतासा दई रो, खाली में ले हैं। थोड़ीक लाज शर्म राख। हैं? ई आटा की तो बन री। ए, मारे घरे इधर दे, नरो आटो दे दो हम। नहीं बहन जी, हम तो सिर्फ 10 रुपए की चार पानी पूरी खिलाएंगे आपको। खानी है तो खा लो। का रे हुरक्या का बस्सा, हैं? असो के पानी पतासा में होनो सानी वाले ने खवाड़ी रो के मैं? एहसान करे तू मारे ऊपर। आटा की पूड़िया खवाड़ा में 10 रुपए की सार खवाड़ी रो। ये, मारे इधर, घरे इधर दे। 10 रुपया में तो कणा कतरी रोटियां बनाने दे दो हम तो। देखो, आपको खानी हो तो खा लो, वरना मैं मेरा ठेला आगे ले जाता हूँ। ओ जीजी, यो है नी, पूरा शामगढ़ को ए वन पानी पतासा खवाड़े। हाँ, अने इका पानी पतासा क्या ही हवाद का लागेगा। एक बार खाओगा नी, तो नाम पैसा वसूल वी जागा थाका। हाँ, ओ जीजी, या निक्की तो हई की री होगा। 5 रुपया का खाईला, कई फर्क नी पड़े, देखा सही, चाखी लांगा एक बार। अणी बहाने अपणे कई के तो खावा को मिलेगा, भूख मारनी अपने तो। ओ जीजी, मो भी गांव की भाषा आवे, कई मु कई विदेश से तो नी आयो, शामगढ़ में तो खाली मैं बिजनेस करूँ मु, वैसे मु भी गाँव ती ज हूँ। हाँ, मो भी सब समझ में आवे। ने 5 रुपया का पानी पतासा के, 5 रुपया को मारे यहाँ को पानी भी हुंगवा ने नी दूँ मैं थाए। खाना है तो 10 का खाओ, चार पतासा। ने वण में भी खाली चुल्लू भर माको डूबी सके ऐसो पानी दऊँ हम। खाना है तो खाई लो। ये हुरक्या का बस्सा, 10 रुपया में तो दो कसोरिया आवे। हाँ, वणा ते पूरो पेट भरी जावे। हांज पड़ा तक जिम्मा को काम नी पड़े, असो कर देवे। ने तू कई यूं होसी रो कई, क्या हमारे पेट फूट जागा? कोई पेट नी फूटे आना तो। नान नानी तो है ने, 10 रुपया के सार दे रो। का जीजी, कसुरिया खानी होती, यहाँ के लेवा आया? हैं, जाई ने कसुरिया खाओ के। मु थाके आड़ी फिर रो के? मारे माथे मत दो। ने 5 रुपया का पानी पतासा खवाड़ी ने के मारे अमीर थोड़ा ना वणनो उतरो। ये 5 रुपया थाके ज पा राखो। ये अणी 3 रुपया की निक्की ने इकी तारीफ कई कर दी, एक दो, यो तो माथा पे चढ़वा लागियो सीधी ने। ए सरकला हरी की मुंडा की निक्की, अगली बार बोली मत दीजे, वरना मु थार बत्तीसी बाने काड़ दूंगा मैं एक अंदर ही दम मात्र। हाँ जीजी, अबे नी बोलू। का रे हुरक्या का बस्सा, माके मैं नाना नाना था वण टाइम तो 10 रुपया का पूरा 11 पानी पतासा आता, एक होकी पापड़ी भी देता भी, हैं? ने तू 10 रुपया का सार दई रो, तो वो तो और बढ़ाना सईजे के। माकी उम्र बड़ी है, वसी पानी पतासा की उम्र भी तो बढ़ा तू। ये पानी पतासा ऐसा ही है यार। कौन है तो? पानी पतासा दे रो के दे रो पक्की आमा। ओ जीजी, मने पेला भी कहो था ने अबार भी की रो, मु थाके आड़े नी फरियो हूँ अबार तक। हाँ, तो खानी वे तो कसरिया खाया हो जाई ने। ओ जीजी, एक बार तो खावा देखा, हव लागेगा तो थोड़ाक मनवार करी ने, एक दो ज्यादा मिला लागा। देखा, एक चाखा सही एक बार। चलो, कम से कम सुबह की बोनी तो वेगा। ए, अबे हुरक्या को बस्सो टाइम देखा टांगड़ी के। बोनी नी वी नाना के बाद। थे खवाड़ना वे, तो 10 रुपया का पूरा 10 पानी पतासा खवाड़ दे, वरना माके तो खाना ही कोनी। अरे जीजी, 10 रुपया का पांच पानी पतासा खवाड़ी दूंगा, देखो, हाँ, थे तो अपने गांव वाला को, कोई फर्क नी पड़े, एक पानी पतासा ज्यादा खवाड़ दूंगा। पर खाई लो, मारा बोनी तो वेगा। मु तो 10 रुपया का 10 पानी पतासा खाऊंगा। हाँ, मुके एरी गेरी हमजी मेली के तने? गांव की डोन हूँ मु। कार्या का भाई जी भी डरपे मार ती। का रे हुरक्या का बस्सा, थार थी एक सवाल पूछणो तो, पूछू कई? पानी पतासा तो थी खावा हरी का लखण नजा नी आवे मारे। मंगता लागी रहा थी तो मु पूरा एक नंबर का। ने पूछी लो अबे थाके जो पूछणो वे, ने मुई सालू। का रे, थारे तो राते कदी बोनी नी वे वेगा, है नी? का जीजी, थाए कतरो मालूम पड़ी, मारे राते कदी बोनी नी वे? ए हुरक्या का बच्चा, ठेलो तो थारो साफ साफ नजा आवे, पर थू नजा नी आवे नी राते। कारो खट उंगण हरी को वी रो, कदी कदी तो बक्के हापड़ लिया कर, अणी बले थारे बोनी नी वे राते। ने कदी भी राते ठेलो लगावे नी, तो लाइटा के हेठा उबो रहीने लगाया कर। ओ जीजी, थाके पानी पतासा ने कई नी खाना, थी मारो माथो खाई रहा ने मारी बेइज्जती कर जाए। हाँ, मु जाऊं तो थी, बगले वो याँ ती। ने का ओ जीजी, थी तो की रा था मारे पेट में हाथी हरी का उंदरा दौड़ रा ने, थाने तो पानी पतासा वाला भगाड़ी दियो ने, अबे कई खावांगा आपणे, राखोड़ो? अरे मांगुड़ी, मो मालूम थी कि हांज पड़ेगा, अतरे तो यो खवाड़ेगा ही कोनी, ने अपने फिर हाँ गांव में सालनो पड़ेगा, ने फिर काले फिर शामगढ़ आता अपने साड़ियाँ लेवा, तो फिर अपने कई के खाई लांगा। मने सोचा कि अपने पैसा तो बचेगा, घरे देन तो वैसे ही रोटियां का सांज का खाना भी। हाँ जीजी, तान तो बढ़िया पैसा बचे दे माके हैं। अबे सीताराम जी के अंदाज में दर्शकां ए कह दो तो, सीताराम जी कई कहना है। वीडियो बढ़िया लागी हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजो। का ला पुंदरी हरी की निक्की, लाइक और सब्सक्राइब करवा की क्यों नी क्यो थने आड़ा? का ओ जीजी, थे तो नटिया था कि अगली बार बोली मत दीजे वरना हंजवाए तो जोड़ी दूंगा तो। ए वेनी रांड की, मने कई यूं क्यो तो कई कि तू आने लाइक और सब्सक्राइब करवा की मत कीजे? तब थारी तो ने। ए भाई, यो मार तो, मार तो बंद, बंद करवा लाग्यो। जीजी, ऐसे यारी कोई देखे? हैं? लाइक और सब्सक्राइब कर दीजे, वीडियो बढ़िया लागी वे तो। और सब्सक्राइब को तो असो, जैसे अणा जीजी ने ठोकी नी मार माथा पे, असो ठोकी देवे।